Ruth laibu bung 1. Moab ah Elimelek leh a inkuan a pem uh. Vaihawm miten vai a hawm lai un hichi a hong hi, huai gamah kial a kia hi. Juda gam a Bethlehem mi khat Moab gama teng ta dih dingin amah leh a zi leh a tapate nih toh a hoh uhi. Huai mi min Elimelek ahi, a zi min Naomi ahi, a tapate nih min Malon leh Kilon ahi. Amau Juda gama Bethlehem Efrat mi ahi uh. Moab gamah a hoh ua, huaiah a om nilouh uhi. Elimelek, Naomi pasal ahi, a si a, amah leh a tapate nih kia ahi ta uh. Amau Moab gam numei zi in a nei ua, khat pen min Orpa ahi a, a khat pen min Ruth ahi. Huaiah kum 10 a om ta uhi. Malon leh Kilon a si tuaktuak ua, huchiin huai numei a tapate nih leh a pasal in a sihsan ta uhi. Naomi leh Ruth Jerusalem kik nawnna. Huchiin a moute toh Moab gam apan kik nawn dingin a kisa uh. Toupan nek ding pia a mite a veh dan Moab gam apan a na zak ziakin, huchiin a omna apan a moute nih toh a pawt ua, Juda gamah a kik nawn dingin a pai ta uhi. Naomi in a mou nihte kiangah, na nute uh inn tuakah pai nawn ta un, misi tung leh ka tung a siam taka na hih bang un Toupan na tung uah hih hen. Toupan na nih un na pasalte uh inn a khawlna na muh theihna ding un hon hehpih hen, a chi hi. Huchiin a tawpa aw suah hialin a kap ta uhi. Amau a kiangah, pai kei ni ung, na chite kianga na paina ah ka tel sam ding uh, a chi uhi. Naomi in, ka tanute aw, pai nawn zaw un, bangziaka ka kianga hong pai lai mahmah ding na hi ua? Na pasal ding uh tapate ka pai thei nawn dia hia? Ka tanute aw, kisa unla, pai un, pasal nei dingin lah ka upa lou ta ngala. Lametna ka nei chi mahleng, tuzan mahmah in leng pasal neiin tapate leng nei mahleng, a pichin tan ua om ding na hi di uam? Pasal louin na om nilouh ding ua hia? Hi tel lou e, ka tanute aw, nou ziakin ka lungkhamna a uang semsem hi. Toupa khut ka tunga tu ahi ta ve, a chi hi. A aw uh suahin a kap nawn leuleu uhi. Huchiin Orpa in a pi a tawpa Ruth in bel a len tinten hi. Aman, ngaiin, na moupihnu a chite kiang leh a Pathian kiangah a pai kik nawn ta. Nang leng na moupihnu delh inla pai nawn ta in, a chi hi. Ruth in, nang khen ding leh nang zui lou a kik nawn dingin hon kun ken. Na paina peuhah ka pai dia, na giahna peuhah ka giak dia. Na chite ka chite ahi ding ua, na Pathian ka Pathian ahi ding. Na sihna peuhah ka si dia, huaiah na hon vui sam ding ahi. Nang leh kei sihna lou ngal thil dangin a hon khen leh Toupan a hih hihin hon hih henla, hiai sanga thupi zaw in leng, a chi hi. Huchiin a kianga pai a tum tinten chih a theihin a daihsan ta hi. Huchiin Bethlehem tan a pai khawm ta uh. Huan hichi a hong hi a, Bethlehem a tun un, a khozang un a ling ua, numeiten, hiai Naomi ahi maw, a chi uhi. Aman a kiang uah, Naomi hon chi kei un, Mara hon chi zaw un, bangkim hih thei pan lah kha takin a hon hih ta ngala, a chi hi. Buching takin ka pawta, Toupan a vuakin hon pi nawn hi. Toupan ka tungah a lungkimlouhna a hih langa, bangkim hih thei pan a hon hih gen theih dan thei gige na pia, bangziaka Naomi hon chi lailai na hi ua, a chi hi. Huchiin Naomi a hong kika, a mounu Moab mi Ruth toh Moab gam apan a hong kik uhi. Barli buh lak pat tung laiin Bethlehem a tung uhi.